راستے وچ بہت ہی بڑا پڑ ہے۔ اس پڑا نے نیچوں ہوئی تے گزرنا پینا آ۔ اس واسطے وی اساں کی بہہ بہہ تے جانا پیسی ہے، تے ویسے جان کونی ہونا ہے۔ اے ساں صورت حال تکی کنو نیچے نی۔ اے تے اتھے راستہ آ۔ اس راستے سوں اساں گزری تے آئے ہاں بڑی مشکل نال۔ اگے آئے ہاں، اگے اس توں بھی بڑے پڑ۔ جوں جوں ساں اگے چلے جاسو نا، توں توں اس توں بڑے پڑ ساں کی ملسن ہے۔ اگر گلپر آئے ہوئے ہاں اساں، تاں گلپر نے سبھاں سوں مشہور اور سبھاں سوں خوبصورت چیز، او ہے اتھے دودھ نی بہتی آبشار۔ اے ماشاءاللہ ویو ساں چیک کرو جی۔ گلپر آبشارا نا کتنا خوبصورت ویو ہے جی، کمال نے سین ہے جی، کمال نے سین۔ فرسٹ سٹیپ اے ہے، دوسرا سٹیپ اے ہے اور تیسرا سٹیپ اے نیچے ہے۔ راشد شبیر۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج سواڑی خدمت اچ پھر حاضر ہاں جی ایک نویں ویڈیو کنی تے۔ اے جگہ تکی تے ساں پچھانو کہ اے کیڑی جگہ ہے، پل اور نال ہی مسجد۔ اج اساں آئے ہوئے ہاں کوٹلی نی سائیڈ، کوٹلی جاؤ نا تاں اے راستہ پینا آ اور ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے اور خوبصورت پل ہے اور خوبصورت مسجد اور علاقہ بھی بہت ہی پیارا ہے۔ اے ہے گلپر نا علاقہ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے جی، بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے۔ اور اتھا نی سبھاں سوں خوبصورت جگہ۔ اے ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی۔ پانیاں نا ایک بہت ہی بڑا سمندر آئی رہیا کشمیر سوں اور اچھی تے ٹھینا پیا گلپر وچ۔ اتھا اس مچائی ہوئی ہے تباہی۔ پانیاں نا زور، پانیاں نی سپیڈ اور پانیاں نا شور ساں سنو ہے۔ ایہے جیاں راستیاں پر ہوئی تے اتھا جانا پیسی، تاں پھر تساں کی اساں اے سین چیک کروائی سکنے ہاں۔ باقی اے راستے ویکھی گھنو کہ کیسے راستے۔ اگر ذرا بھی اساں اتھوں اگے پچھے ہونے ہاں نا، تاں تو اساں اس نے اندر ہاں۔ اے سین چیک کرانے واسطے بھی اساں کی چھالاں مارنیاں پیسن۔ تاں پھر جائی تاں اے سین اساں تساں کی چیک کروائی سکنے ہاں۔ پتہ ایسا چلی گیا کہ اتھوں دودھ پھیرا جانا پیا۔ بالکل اے چٹا سفید پانی ہے، دودھا نی طرح۔ اے دا ہور نیچے، اس جگہ ساں آئی جاؤ، 50 ساں کی کوئی آبشاراں نظر ایسن ہے۔ اور ماشاءاللہ ویو بھی بہت ہی پیارا ہے۔ اے بڑے بڑے پڑ اور انہاں پڑاں وچوں اے پانی گزری تے جا جائی رہیا نا، او ماشاءاللہ بہت ہی پیارا لگی رہیا۔ اے دا پانی ٹہی رہیا، ادھروں اپروں پانی آئی رہیا۔ ماشاءاللہ سین بہت ہی پیارے، بہت ہی پیارے سین ہے۔ ساں کی اگے نے سین چیک کرانے آں۔ راستے وچ بہت ہی بڑا پڑ ہے۔ اس پڑا نے نیچوں ہوئی تے گزرنا پینا آ۔ اس واسطے وی اساں کی بہہ بہہ تے جانا پیسی ہے، تے ویسے جان کونی ہونا ہے۔ اے ساں صورت حال تکی کنو نیچے نی۔ اے تے اتھے راستہ آ۔ اس راستے سوں اساں گزری تے آئے آں بڑی مشکل نال۔ اگے آئے آں، اگے اس توں بھی بڑے پڑ۔ جوں جوں ساں اگے چلے جاسو نا، توں توں اس توں بڑے پڑ ساں کی ملسن ہے۔ تے او دا ہے پار پل، تے پلے پر جلنے آں، تے اس توں اگلے ساں کی سین چیک کرانے آں۔ آنے اے پانی اگے جانا آ آبشار پر، جس کی آخیا جانا آ گلپر آبشار۔ اس واسطے اساں کی جانا پیسی اگے، تے پھر تساں کی اساں جائی چیک کرائی سکنے آں گلپر آبشار۔ اس ویلے اساں آئی گئے آں پلے پر۔ او کس اس پلے نے نیچوں گزری تے اگے جائی رہیا آبشارا پر۔ اے ماشاءاللہ پلے پر رونقاں لگیاں ہویاں، عوام اگے جائی رہیا گلپر آلی سائیڈ۔ موٹر سائیکل اساں او اپر کھلایا، جتھوں جائی رہیا ٹرک۔ اے چیرا بوٹا سکا ہوا ہے۔ تے اتھوں ہن اساں جاساں نیچے، کیاں آبشار کی جا راستہ جانا نا، او ایہا جانا ہے۔ اتھا بہت ہی تاریخی تاریخی چیراں نے بوٹے اور پہاڑ بھی بہت ہی زیادہ اونچے۔ اجاں تے اساں کی اتھا آبشار نظر کونی آئی ہے کہ آبشار کتھے آ۔ تے راستہ بھی بہت ہی خطرناک ہے۔ انہاں راستیاں اساں گئے آں نا، تاں ساڑا لازمی کم کوئی نہ کوئی ہوسی ہے۔ اچی نکی ہے، اتھوں اگر پیر سلپ ہویا نا تاں اساں نیچے جائی تے ہی کھلنا ہے۔ اے پہاڑاں نی تساں صورت حال چیک کرو کہ کتنے اونچے پہاڑ ہیں۔ پانیاں نا اساں کی آواز آئی رہیا، پر اساں کی آبشار جا کوئی نہیں نظر آئی رہی ہے کہ آبشار کتھے آ۔ ساڑی وی نظر نیچے ہی آ راستے پر، کیاں کہ اتھوں اساں نی اگر نظر ہٹی نا تاں اساں کدرے نہ کدرے کھلنا ہی آ۔ اے بہت ہی خطرناک راستے، اساں وی بوٹیاں کی پوڑی پوڑی تے جانے پے نیچے۔ اتھے اچھی نا تاں بڑیاں بڑیاں نی بس ہوئی جانی ہے۔ اے ویکھو، اے کتنے خطرناک راستے۔ انہاں راستیاں پر بکریاں اچھی تاں بس کری جان، اساں تاں فیر انسان آں۔ اے صحیح جگہ ہے جی۔ اتھے اچھی نا تاں اساں کی کوئی سین ملنے، کوئی پتہ چلا کہ واقعی اتھا آبشار ہے جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت ویو جی، بہت ہی خوبصورت ویو۔ اسی آخنے گلپر آلی آبشار۔ اتھا ترے آبشاراں بنیاں، فرسٹ آبشار، دوسری آبشار اور تیسری آبشار ہے نیچے، جیڑی اساں کی نظر کونی آئی رہی۔ اس واسطے اساں کی ہور نیچے جانا پیسی آ۔ جوں جوں اساں اگے جاساں نا، توں توں ہور خوبصورت ویو اساں کی ملسی ہے تکنے واسطے۔ اے پہاڑاں نے بیچ وچ دودھ نیاں بہتیاں آبشاراں ویکھو ہے تساں۔ جیڑے سین تکنے واسطے گھٹ ہی ملنے۔ ملنے تے او تساں کی ملسن ہے کوٹلی۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت سین، بہت ہی خوبصورت سین۔ انہاں سیناں نے مانی اساں اتھے آئے آں کوٹلی وچ۔ میں آخیا اپنے بھیناں بھراواں کی اج جلنے آں باہر، یا جے خوبصورت خوبصورت سین چیک کرائی نے آں۔ ایک واری تساں پانیاں نی آواز بجھو اور اس نے نال ہی اے خوبصورت سین تکو۔ سارے پیسے پورے ہوئی جانے۔ اتھے اساں کی اے پلین کی جگہ نظر آئی ہے۔ اس جگہ سوں اساں تساں کی اے ویو چیک کراساں۔ سبھاں سوں پہلے تساں ادھرا نا ویو چیک کرو ہے کہ کتنی اونچی اے پہاڑی آ۔ اور اس پہاڑی پر اساں کھلتے ہوئے ہاں۔ اور سارے ارد گرد اے جیڑے پہاڑ آئے نا، او سارے تساں ویکھی گھنو ہے کہ کتنے اونچے اونچے پہاڑاں پر اساں آئے ہاں، جنہاں کی بندہ تکنا نہیں ہے۔ اتھے اساں آئے ہاں، تساں کی ایک خوبصورت خوبصورت سین چیک کرانے واسطے۔ ماشاءاللہ، ایک واری ویو تساں چیک کرو جی، ویو چیک کرو جی، کمال نے سین جی، کمال نے سین۔ اوئے ہوئے ہوئے، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ جتنی ماشاءاللہ کیتی جا نا، او گھٹ ہے۔ اج اساں موجود آں گلپر، آزاد کشمیر۔ اے ماشاءاللہ، تساں چیک کرو گلپر نے خوبصورت خوبصورت سین۔ اگر گلپر آئے ہوئے ہاں اساں، تاں گلپر نے سبھاں سوں مشہور اور سبھاں سوں خوبصورت چیز او ہے اتھے دودھ نی بہتی آبشار۔ اے ماشاءاللہ ویو تساں چیک کرو جی۔ گلپر آبشارا نا کتنا خوبصورت ویو ہے جی، کمال نے سین ہے جی، کمال نے سین۔ فرسٹ سٹیپ اے دا ہے، دوسرا سٹیپ اے دا ہے اور تیسرا سٹیپ اے نیچے ہے، جیڑا اساں کی اتھوں نظر کونی آئی رہیا بوٹیاں نے پچھے۔ ماشاءاللہ جی، بہت ہی خوبصورت سین ہے، بہت ہی خوبصورت سین ہے۔ پتہ ایسا چلی رہیا کہ اتھوں دودھ بہنا جانا پیا۔ اے بارش نا پانی، ماشاءاللہ، جس طرح اتھوں ٹہی رہیا نا، بہت ہی خوبصورت لگی رہیا جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اتھا انہاں نیچے جانے واسطے راستہ کونی ہے۔ اگر راستہ ہونا سی نا، اساں تساں کی توڑ کھڑاں ہا، پر جتھوں اساں تساں کی چیک کرائی رہے ہاں، اتھوں تساں پورا ویو تساں تکی سکنے ہو جی۔ اے گلپر آبشار ہے۔ اور اس نے نال ہی پار تساں کی دریائے پونچھ وی نظر آئی رہیا ہوسی، جس نا پانی بڑی تیزی نال آئی رہیا اور اگے جائی رہیا راجدھانی نی جانب۔ راتی بارش ہوئی سی ہے، اس وچ وی کافی زیادہ پانی آئی رہیا اور بہت ہی زیادہ سپیڈ نال آئی رہیا۔ اے ماشاءاللہ تساں تکو، ایک سائیڈ دریائے پونچھ اور دوسری سائیڈ گلپر آبشار۔ اے اگے جے تاں ملنیاں آں، اے دا نیچے۔ تے باقی میں اتھوں تھوڑا ٹوراں، اگے جلاں اور تساں کی تیسرا سٹیپ وی چیک کرایا جی آبشار آلا۔ کیاں کہ اس جگہ تے دو نظر آئی رہے پر تیسرا نظر نہیں آئی رہیا۔ تیسرے واسطے اساں کی جانا پیسی آ نیچے۔ تے نیچے وی کنڈے ہی کنڈے تکے سنی تے جانا پیسی آ۔ اساں زخمی نہ ہوئی جاں، کیاں کہ تساں کی جا ہور ہی سین چیک کرانے۔ صرف ایہا سین نہیں ہے، اس تو کہیں زیادہ خوبصورت ہور سین وی آئے۔ ظاہر اج اساں کوٹلی آئے آں، کوٹلی اس تو خوبصورت سین ملسن ہے۔ اپر سوں اساں نیچے آئے آں۔ تے تساں اونچائی تکی نا کہ کتنی زیادہ اونچائی اور اساں کتھے اچھی تے کھلتے آں۔ اس ویلے اساں پہاڑاں نے سینٹر ہی موجود آں۔ پہلا سٹیپ چیڑاں نے پچھے آ، دوسرا سٹیپ او جائی رہیا، تیسرا سٹیپ اے ٹہی رہیا اور چوتھا اور پنجواں سٹیپ اے دا نیچے ٹہی رہیا۔ تے اور اے جائی رہیا دریائے پونچھ۔ اے سارا پانی دریائے پونچھ وچ جے تے ٹہنا ہے۔ تے باقی او پار تساں کی علاقہ ایریا وی نظر آئی رہیا ہوسی ہے گلپر نا، کیاں کہ گلپر شہر ادھرے اگے آ۔ اور اے ہے گلپر نی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری آبشار، جیڑی تساں اس تو پہلو کدے وی نہ تکی سی ہے۔ او تساں کی چیک کرائی رہے ہاں اساں سبھاں سوں پہلو۔ پتہ ایسا چلی رہیا کہ اے دودھ نیاں نہراں جائی رہیاں، دودھ بہنا پیا آ۔ اے دودھ کونی آ، اے آ پانی، کیاں کہ پانی ہے صحیح صاف ستھرا۔ جسا او اونچائی پر ٹہنا پیا نا، تاں ماشاءاللہ بہت ہی پیارا لگی رہیا، تاں پتہ چلی رہیا کہ اے دودھ بہنا پیا۔ دل تاں ایہا کرنا ہے کہ اتھے ہی ٹکا رہاں، پر اتھا ہن رہن کونی ہونا ہے، کیاں کہ اگے وی جانا ہے، سفر بڑا لما ہے۔ تساں کی اج اساں پورا شہر چیک کرانا ہے۔ نہ صرف ایہا چیک کرانا ہے، باقی ہور وی سین تساں کی چیک کرانے، جیڑے اس علاقے، ایریے وچ موجود ہے۔